Niños, en esta ocasión vamos a repasar los pronombres personales en kichwa. ¿Todos listos? ¡Vamos! Ñukami kani, yo soy. Kanmi kanki, tú eres. Paymi kan, él es. Kikinmi kanki, usted es. Ñukanchikmi kanchik, nosotros somos. Kankunami kankichik, ustedes son. Paykunami kan, ellos son. Muy bien, niños, muy bien. Ahora, Sisa, dinos tu nombre y el de tus amiguitos, utilizando lo que aprendiste. Sisami kani, Luismi kanki, Rumimi kan, Maríami kan. Ñukanchikmi kanchik, kankunami kankichik. Ñukanchikmi kanchik, kankunami kankichik. Kankunami kankichik, kankunami kankichik. Paykunami kan, paykunami kan. APAK, productora. Producción de documentales, reportajes y videos musicales. Creando ideas, rompiendo esquemas. Mejor tecnología, mejor expresión, mejor definición, mejor concepto a tus ideas. Calle Sucre 608 y Piedrahíta, Otavalo. Teléfono 062 920 261.